Не устали? Значит, скоро продолжим. Но прежде чем мы продолжим нашу концертную программу, хотелось бы пригласить сюда на сцену редактора телевизионной программы на национальном языке на канале РГВК. Иса Ахмедов, под ваши аплодисменты. Уважаемый Иса Ахмедов сегодня готов с вами поделиться тем, что он принёс. Спасибо. С вашего позволения, на правах редактора национальной программы я своё выступление буду говорить на своём родном кумыкском языке. Ассаламу алейкум, къарабудагъгентлилер. Инг алда бу залгъа гиргенде, бу залны ичиндеги рагьмулукъну, инсаплыкъны ийиси, гьислери юрекни толтура. Муна бугюн оьтгерилген бу шатлы ахшам йыр байрамыбыз, озокъда, рагьмулукъну да, инсаплыкъны да байрамы деп айтма ярай. Неге тюгюл эсе, сиз барыгъыз да гелегенде юрегигизге тутуп, адамгъа кёмек этмеге, рагьмулу болмагъа, къол ялгъама гелгенсиз. Мен де сизин булан бирге Аллагьу Тааладан тилеймен, шо бизин этеген рагьмулу, инсаплы ишибиз ерине етишип, шо ёлдашыбызгъа енгиллигин берсин Аллагьу Таала. Я Аллагь, дагъы да шулай бизге ёлукъмагъа, яхшылыкълагъа ёлукъма Аллагь насип этсин. Сонг да бу шатлы ахшамны бизге оьтгерме себепли болуп, сиптекчиси болгъан Аскендер Исрапиловгъа мен атымдан баракалламны билдирме сюемен. Шулай уланлар, рагьмулу юрекли уланлар бар тура, бизде къайсыбызгъа да къайгъы гелсе де, Аллагь гёрсетмесин, шатлыкъ гелсе де, дагъы да бизде артар шатлыгъыбыз. А йыр буса, шатлыгъына шатлыкъ къоша, къайгъысын енгил эте. Бир-бирде ойлашдырма да ойлашдыра, бир-бирде сююнчюн артдырып, чартлатдырып бийитме де кёмек эте. Шулай ахшамларыгъыз кёп болсун.